Hello guys, welcome back to my YouTube channel. फिर से मैं दिखाने जा रहा हूँ सुरेम बाइनो की ब्लॉग। थाइमोडोलिंग विलेज में इस साल सुरेम बाइनो के लिए काम कर रहा है, यानी 2025 में बिहू खाने के लिए। सुरेम बाइनो में आज का दिन सबसे स्पेशल होता है, क्योंकि आज विलेज में जितना भी लोग है, सभी लोग आके गजाइबाओ का झूम में काम करने जा रहा है, गजाइबाओ को मदद करने जा रहा है। इसलिए आज का दिन सबसे स्पेशल होता है, इसलिए मुझे इनवाइट किया गया है ब्लॉग बनाने के लिए। सो चले, शुरू से ब्लॉग को देखते हैं। अभी का टाइम है 9:24 AM। Thaimodoling ha 2024 duha Surem Baino danglaidu, Thaimodoling nolai ha, obani dinila gajaibaoni ha beima, beiba chabala nadi jikala raji ha bli subung dong, thangphiarao si gajaibao khe thangdada juruma. Odehe gajaibao khe jurubani khlaihi gajaibaoni gidimprang jirima lingrima, nisi yahon ha nunang, phatain ha soidada, nisine phununang. अभी हम लोग आधा रास्ता पे पहुंच गया है। आधा रास्ता में ये ब्रिज देखने को मिला है, बहुत डेंजरस ब्रिज है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, नीचे तरफ भी देख सकते हो आप लोग, कितना गहरा है, पानी मैला है फिलहाल। कल रात में बहुत जोर से बारिश हुआ था, इसलिए तो पानी ऐसा ही देख सकते हो। यहाँ मछलियाँ बहुत ज़्यादा होगी शायद। चले, अभी चलते हैं झूम में। वैसे भी हम लोग लेट हो गया है आज। बहुत गर्मी है। To, chikala duhala jing gajaibaoni phraiya sopaikha. Thaimodoling nolai niphrang, ibu phraiya, gajaibaoni phraiya sopaiba ha ghonta sisa jiji time nangkha, jing eraha sopaimane. Duha sopaidada, eraha nisi naiphudu. Eraha khrarao bren hamlai, slamlaidu. Eraha burun khe dainlaidu, daindada blaikha, duha ralaidu. Burun sining niya, eraha gatharao burun dainjilaidu, ode ho jindin side ha hono mas daindu, orabo ready jalainaidu, eralaineng. Duha jing oleneng haduyaba khe naihima. Ode dinini gajaibao jangbo, dinini gajaibao niya, Thaimodoling ni 2024 ha Surem Baino jiba ha gajaibao jayaba jangbo nisine goron rinang. Juthai, khrip khebo. Jini era ang gajaibao jabani ang phnai hadulai phaiba. Ode naga mala hangga rao, hangga jerao la hadudu. Ode era khrarao botu cha daini laidu. Jikala duha era hamnai songmane salailaikha. Okay guys, jikala duha ang busi hadulaiyaba ha sopaikha, manu nungphrang phaidada. Nisi eraha naiphudu, busi hadulaidu eraha, raji jang. Nadini jikala, beba hala, gajaibaoni phraiya dangphaiba hala, raji ha bili subung dong, phaiphiarao si busi, khrip, phaidada, gajaibao khe juru phaidu. Eraha naiphudu, hono dainlaidu, sgang ang thiba, era honobo daindu, eraha naiphudu. Hamnai diksi songdada ready jakha, ebo khe duha haba basi sodada khamba ha jirima janaidu. Na, uli ningda na? Odehe, ebo khe la bide khlaima? Ebo dora yaba khe la? Makham jima. Makham jima? Acha. Odehe, nolai habo langma stina, ebo khe? Langma, langma. Eraha, duha ebo khe diksi jima, haba khamdada, buni yaona, ebo khe makham jima ni diksi songma. Songma. Odehe. Hagleba si nolai langma. Hagleba si nolai langdada. Nolai habo uli ning, rajimel phaima nangdu kho, na? Rajimel phaima kho. Baima kho. Ar bailaima kho. Acha. Jabaring ebar jamma, haring baring ebar haringma, gilok baring ebar gilokma. Hei ba sanjora sahamno, Gajaoni basaikhe jumaiba, phone borkhe jumaiba. Duhala haba garbani thanglaba lamaini last hablangma. Kala jing duha thangphin lama ha. Era dong gidi mana parai. Oi bom brikha gaba. Kala nisini Surem group hala beli jadu? 13 jon, 13 jon jadu. 13 jon na total ha? Acha. Dini la haduyarao la total ha 58 subung jaba, 58 subung. Buwa bisi blai khas pala? Buwa bri jas yes, buwa bri jas tudo, buwa bri blai khas. Buwa ma? Buwa ma jas kana duya ba? Acha. Dini dublai langyaba 58 jon jang batham duba ha. Buwa ma jaji blai khane phatain bo bangbi ham chining. Bili phatain jadu bula buwa ma gejer lai na bili ula ba skrong ba gajaibao. Skabo ula jadu jaila exact do tharmaiya. Gejer sin hisab thaoka. Gejer sin hisab thaoka ule sining. Hamsin duba bo bangkha dini. Duba bo ule duya bani khale wasam sin dongbani. Odehe Busu hala malai kala jama ma jama ya musai he dongdada Busu jila asi subu jipuma. Jipa, jipa. Ji Busu jipunang si asa bo jala do. Leneng Busu hala viewers rao khela Busu hala welcome khlaima na khlaiya? Au, au, khriko welcome. Khriko welcome na. Sendo bor la ruklo phaila photo sab. Acha. Thank you. Ya, ulene. Ela ebula Naga Hoja, nini bumula bide? Ani bu Mohit. Mohit Hojai. Langthasa. Mohit Langthasa, Naga Hoja. Naga. So, thikhala, phrai mang phaidada, gajaibaoni no so tinka, ibula gajaibaoni no, duha gajaibaoni no sobaibani yao na, ili haomani dara, duha nisine phaidada phununang, ode ang bo haoba gabanang kisa. Ili hawaibani dara, rajini, gajaibaoni, Naga Mala ni, phintham haorene, dose tharmaiba. Phintham la haobala nalai bunu dus kabo, dose ili Naga ni, Naga Mala ni, rajini, gajaibaoni si, dua tharmai jenba. To haoma dehe, haoglaiba hayo na, thank you. Duhala nolai sobaibani yao na, oli ning Mala Hoja jang goron re na. Ni mumu na je? Solboni. Solboni na je title? Langthasa. Solboni Langthasa. To, ebo Mala Hoja. Solboni Langthasa Mala Hoja. Mala Parai la humbo. Mala, phai, phai. Phai Mala Hoja ra. Oli ning. Yao na phaibukha. Mala Parai. Yo Mala Hoja, Mala Parai. Nini mumu la bedehe? Ha? O, Ronali Langthasa. Langthasa, Langthasa rao na? Accha. Hambi? Hamsi oli ning danglai na? Lengbi lengba de, skabo. Danglai mana dang kasi tharmaima da na? Busu hala, Mala Hoja jang, Mala Parai la Busu hala musai dongkala Busu la hamsi ning jima na? Viewers rao khe jumama na jumaya? Jumama khrip khebo. Jumama? Om. Maji baring judi ma lingrima lingriya? Lingriya, mo khrip khe lingrima dabo. Khrip no lingrima na? Songdada. Thaosi siklaida. Om. Malai nini aba ani lingrima nangma na? Om. Accha, accha, to. Thank you. Dini sairo masai de. De. Thao da, thao na. Hai, dini hari bohote. Dangga lao, danglai lao, Thaimodoling rajirao.